Se mi dite, anca mi faria parte de Down, te podarisi tore ogni 15 operai anca mi. Nicola, assume ora. Nicola, assume, invece fai... Me manca 10 ani andare in pension, dopo te meti pure. Dai, Nicola. Nicola, vedi, adesso con te parlate, dai. E ora, che se sa, all'Emisfero i doveva asumere ogni 15 operai, abbiamo detto, un Down. I ga asunto un balbo, poareto. Ma no, scusa. Ah, che bel, sì. No ga problemi. Eco. No, e i ga asunto sto balbo e el diretore ghe fa al capo de l'Emisfero: "Atento, falo lavorare." Va ben, dopo 15 dì el diretore va da sto qua e ghe fa: "Ciò", el ga dito, "dove lo gheto meso", el ga dito, "lavorare?" "El xe al reparto pesca", el ga dito. Sto qua el va de nascondon, va a vardare cosa che l'è drio fare, no? Reparto pesca. E el ga visto sto qua che el gera drio vendare na cana da pesca a un cliente, e ghe faseva: "Capo, varda che solo co a cana no te peschi mia, sa", el ga dito. "Ghe voe anca el mulineo col filo e galegiante, piombi, l'amo e a casetina de atresi e ricambio." "Va ben", el ga dito, "dame tuto", el ga dito. "E dopo no te vorè mia sempre pescare in riva al lago o in riva al fiume", el ga dito, "go na barcheta de ocasion qua", el ga dito, "che xe el mondo." "Va, dame anca a barca", el ga dito. "E dopo te vorè mia anca far fadiga a remare co a barca", el ga dito, "go un motorin giusto pa barcheta", el ga dito. "Me dame anca el motore", el ga dito, Maria Vergine. E el ga portà casa tuto, cana, mulineo, atresatura, barca, motore, e el diretore ghe va: "Sì, bravo", el ga dito, "bravo. Co na cana da pesca, la roba che el ga portà casa, bravo", el ga dito. "Varda, diretore, che nol gera mia vegnù pa comprare a cana, questo, sa. El gera vegnù pa comprare i asorbenti pa so mujer. E ora mi go dito: capo, visto che no te vè in figa, parché no te vè pescare?"